Oli dadi buha, Mauri na paraga bali data duta ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB, Yayasan Komunikasi Bersama ta hilu Anakalang. Dadi pa bata waiha ya da puli nei Mauri, mede ka namu kata habaya karainya, na padulangu na ngahu hari. Mede kata habaya. O Mauri ma, ma aingu ta awangu majaga. Ma pamalangu rehi gi na ngarangu. Tau na kayai. Kamu woki gama kaloga, kama piaku pamarangu ya, na biha madi na pulumu. Amin. Oli dadi buha, na puli nei Mauri walungu ta kitab Yahaya, kawodu 56, ta dalaru nama kawungana lapakungu ta dalaru 5. Na pajaji ngunai Mauri dumane na tau dang. Na panau papeka je Mauri winaha. Budayaka na pata na mapadenu. Dangu kamu madungu na muruku. Na mapamera abi buatu akagabaya. Na tupe hakuna pa amiga. Kami itaya na pa aingu dangu na pamaningu lenyua winangu mau. Kupakanyurunya na tau na mapatutunya na ladu hari. Dangu nama dama pairakunya, dama pamarihakunya, na ladu nau. Na tau na mawuda ya dama kalungu, napa kupakalu winangu nau. Dama langa tama takalebu tau harani. Abidi pada widangu, Mauri na pahewa gama walungu ta boguruna. Tanau yalaka, da tau dama kahale bai. Abidi pada pangadangu. Dapiaku maneka baku tama ta bajaru nei Mauri. Meranaka na pungi ai dama moruku abi winadi. Mauri na panewi jaduda. Yaka mi pa ati wainya na ladu hari. Dangu mi namati na pajaji ngugu. Dangu kamu wudaya. Yeka gara duna na malige na atigu winangu Mauri Allah. Napa lei duda. Kuwoja padaungu ta umagu. Yaka ta jonga kalebu tau harani. Na rahi kalongu pa duna walungu pa aingu mi anami moni yaka anami mawini. Kuwogi mi ngara mapatubangu dangu nama dama budahu lapa lupangu winangu mau. Amin. Oli dadi buha. Na parenungkan da la'i na yayi walungu ta buku Wasiat, na judulna Na Opa na Tau Boludabaya. Ta dalarna katiluna. Na mawinangu. Na tau hangadangu na matama takalebu nai Mauri, abidi ba na winangu. Mauri da na pahewa gama walungu takalebu tau harani. Dangu na tau na makahalabai. Abi na pangadangu dapiaku pakutama nyuwa takalebu nai Mauri. Kata ita bali yaka na puli nai Mauri na pawinangu waika na oli dadi buha. Na tau hangadangu ya ka na tau na makahala bai. Iya ya ka dapa kahika walungu takalebu tau Yahudi. Oli dadi buha. Na tau hangadangu duda na pawidangu, iya ya ka na tau Yahudi. Dangu na tau Yahudi. Da na kalongu ma na duma morokuda. Da mera manaka da tau wala wua Israelu. Na makolongu, padaungu, napa aingu duma morokuda. Napa namu nai na wunangu Yahaya la'i na yayi. Kata paati wainya duta. Tanau na pawuku nai Mauri. Abidi kata pahika luja oli da patau. Langaka bami itaha da tau da mapatutungu. Da tau da mapiyakungu. Abi mi wimidingu na tau yayi. Da na piyaku maka ba na tama takalebu tau harani. Duda bolu dabada, aingu dumada. Ba da kolongu padaungu takalebu tau harani. Taka ba tanauna. Ba langa opa bolu dabada ka. Ada pa aingu maka na pahika luna. Dangu duta bolu dabada. Kata ngada wikida. Ba langa aida taka bogur na Mauri Allah. Dangu kamu penya. Beya napa na pawuku nai Mauri. Na palanga patura. Na palanga pajaji nada Mauri. Kamu pamaninya. Kamu pamani langu takanya. Adiya ya na pawuku nai Mauri. Dai duta taura. Amin. Oli dadi buha. Mede kata habaya. Na Mauri ma, mabiha mamadi. Makadingi wali atingu. Kamu patubu pamadunya na pulimu na parangu ma waigana. Mamanigu Mauri. Amin. Oli dadi buha, tomanau tudu na paragada uta ta ridung na yai. Abi bula bami like, subscribe, dangu kamu baria ta oli atida, ta oli dadida, Mauri na pamaringuda, na pamalalada uta bolu dabada. Ya ka kana piaku na line Mauri, abi na katongku tatana, abi na kajauraku tawa atu. Bersama YKB. Salom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.